2 khay, 2 months. Yeah, 2 months now. It's good. It's a new workplace. I just need pray for, you know, better, you know, work with coworkers, yeah, more knowledge into the design, building, and everything like that. Because I work with a church a lot too. Yeah, design church. Oh, okay. You are. Yeah. You have, like, you draw the church, something like that. Yeah, I do church, like, renovation, like, ví dụ ntŭk phay ŭnh movie theater nè. Bol nhar ƀăn pian ŭch transfer me thu ntŭk nhar ƀăn nè. I think I ƀư lĕ ndơ ai hơ nè. I think put in a permit, okay, everything. Yeah. Submit, you know, ntŭk khen năm ƀư nè. So I'm still learning, you know, working bol hơ. Hơ kan del bogri. Tâm kal ăp, you know, like my mentor, they, so in the next, like, maybe 10 years later, get a license. You do your own, your business, ma. May hơ kan del mât, ma. To like, we training, work with them, that is good. You know, 5, 6 years, you have experience, you do your own, your business. Yeah, that is good. Yeah, so yeah, so kal ntŭk kan he, and then, you know, just mă sa tâm hiu ntai, nai nô, he pa nê hi, na, so, pa nê hi là nô, yeah. Nê, yeah. Oh, we're getting it going. How you do? Everything good? Yeah, everything's good. Okay. You could pray for the weather. Chứ đừng đổ tọt. Yeah, hot time, but I get used to it. Ta là anh, ri anh mà. Is it? Yeah, why don't I on cái shit ta. Ye, kha ta lak ku ta, ku ta ri. Kon na dak na bam dak. Nhôt nau, ta ngăp krao, sĭt krao, chi tâm kho, ta ăn mê̆ mbơ̆, oh nô. Ngơi ma ăn, ngăch khân păng. Nau, ta kơ tu nan nây, pa chi kơ măk ta nây, pa chi kơ tang ta nây. Ngo măt ta nây, hŏ ưt ma i nau hŏ, i nau i hŭch tâm săk khân păng a. Ri pa hŭch a. Yan ri na kuŏng dei, kuŏng dei pa. Jêng lah khân păng dei mê̆ mbơ̆ lah. Dei nê kuŏng nê mê̆ mbơ̆, jêng lah kuŏng ri a hŏ mĭ năm mĭ san. Sa jêng tâm khân păng. Lah Kôranh Brah, gŭ ngai ngai. Ôt nau tâm rnglăp kơ nau, tâm kop kơ nau. Oh nô kơ nê, oh mon kơ nau rŭm ni, yan ba sa rlung. Nê wah rŏng, yan sĭt kơ nê khân păng mâk rŏng. He nau, he lah, nar aơ nô si, he tâm rnê ma Brah Ndu. Yor nau păng ăn ma he ăp ntil ngăn tâm du năm. Ăp ntil nau ueh, i nau lah rngot ri ăp đŏng, ƀiălah he dơi găn, dơi tât nar aơ. Tơlah mâu geh nau Kôranh Brah têk ndring, kha ri ơn gŭ tâm bri êng, ti vang êng. Lah ma mĭn nanê̆, mâu dơi he rêh nôk bu. Lah ma mĭn nanê̆, he Bunong aơ mâu a rêh, kha ri răp lăk răp lơ, bai ƀon, bai ƀon, bai ndun teh bai krŏng mâu a. Bai hin ŭt ma nau, rêh jêng tâm bri bu aơ, têng lăk kan, têng kon sai, êt ma ueh, tâm măt tâm rong, lah ăn geh nau chôk kơt chak, kra kri, geh nau tât nau ji, duh kop, nê kơnh tâm ôp, tâm kuăl, nah mĭ, ăn mbơh, ăn oh nô tao, geh ma, lah ma kơnh tâm hăn, nê kơnh tâm hăn, lah dơi, dơi, nê vân ma ndơ khân ri dơi bơ̆ êng, bơ̆ êng, păng ndơ mâu dơi ri, gĭt lah kăn lăk sa oh nô tơi ri, he geh lah khân păng nô păng, lah ngai ntŭk gŭ aơ. He mĭn ăp ntil ngăn oh mon. Ăp mĭn, mĭn nau rêh jêng lah, mĭn mĭ dê nê, you know, free tâm i ntŭk aơ bu rêh jêng bu. Geh tât nê, lăn ma gŭ êng mhôm kơ gĭt ma mê̆ mbơ̆, rêh jêng gŭ êng mhôm khăch ma oh nô. Rnăk sa ai gŭ êng ai, rnăk sa kơ gŭ êng kơ gŭ mĭ dê kơ ri prê. Hăn tâm ƀon mâk, mâu lah hăn tâm ƀon mâk. Hŏ sông sa nê, tâm êng prăk bu he, mŭk kơ mĭ dê nê. Mâu bu sa kơ he ngon ndrel, sông sa ndrel. Ri he re prê êng êng. Nau vay bu, ri nau vay bu. He re mât nau vay tâm rnglăp he. Mât nau vay tâm kop he. Mât nau vay tâm yơk he. Mât nau vay tâm rŏng he. Kơt ri i nau khlay. Nơh, i anak sa kơt nây, gay ma lah ueh ma Kôranh Brah. Kah du mât mơh, ta nây kơt nây chuat năm mhe, nar mhe, khay mhe. I dăn Brah Ndu ăn nau ueh uĭn, nau đăp mpăn, nau ƀŭn lap, tâm lĕ ntil nau kơt nây ƀư kơt ay mon, mâp nau têh. Queen. Queen, ya. Queen. Kek. Queen, Queen. Queen, Queen. Queen, Queen. Amin. Ăn drink grep grep, ya. Ueh đŏng kơt nây srôih, i lah ueh kơt nây srôih, mâu geh Bunong he, i lĕ vât ơi kơt ay ri. Ri lah, nây kon Win ay ri nây. Vât ay ri brah lah, but you know, they find yalah blueprint, they wanna help about them. I don't know, in New Year maybe different, how much they charge. Ngih brah he aơ, jêng nơm bu nau he ơi, in 2019, that is better, it's now maybe more they cost. Yeah, they have to pay ngăn. I dăn Brah Ndu kơl đŏng, tâm lĕ nau kan, mât nau kan oh mon. I lĕ bu, lĕ ayŏng srôih nau dăn dê, ndơ ri jêng nơm bu, tương lai kơt nây nơm nau ri si kơt nây nơm pin ăp, lĕ tâm năp ri. Nây jêng nơm bu, mĭ mbơ̆ kơt nây mâu blau kơl đŏng, jêng nơm bu, mĭ mbơ̆ nơh, nau lah nau ôh lah. Ayŏng ta tâm bri, bu a dơm. Nau srôih, nau mât lĕ. Kơt nây dơm kơm ăk, Tony dơm ndơ, năm ri dơh, ntơm ay geh scholarship nơh. Gâp geh bu a lah hao tâm nơh tờ báo. Lên tờ báo Yuăn dơh lah. That is, you know, I'm very glad about that. Gâp saơ ay geh, nơm bu scholarship, nơm bu mong tơ nhar he. Nơm bu ay jêng nơm bu geh he scholarship, păng bu ăn ti free, nơh, gâp saơ ri. Maak ngăn. Ri he Bunong sŏng tơ he, ri dăn Brah Ndu kơl đŏng, ri kon sai ay, lah kan, ri bu ngao kon sai, ri si ngăn đăp mpăn. Ri lah geh nau, ăp ntil nau gơnh tâm bơh, tâm ngơi, geh tâm kơl nau bu sơm. Ri dơm gâp geh nau ngơi ta nây kơt ri ma anak sa. Gâp geh ta. Tơlơi ngai tơ. Kơt ri mha ba, njê mha ba. Njê lah ueh Brah Ndu đŏng, njê lah ueh đŏng oh ƀăn. Brah Ndu kơl kơt nây đŏng, njê tâm nây gưl hên, njê đŏng, đŏng sa, njê đŏng. Njê đŏng oh kon, đŏng, ƀơ lơ lah kon mâu. I nơm bi kơi, nơm bi kơi ta. Njê Maria, đŏng sa. Ôi, cha ta. Êt lăng lah ma lah nê, êt hên ăn, lĕ oh kon, êt ma biăp nhhăt trong he lah. He lah bu ti phung ta he. Bu geh he nau ê tâm kôk, grep, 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 ê kăt he. Êt lah pa, ê lah bu geh nê. Ê tâm mâp mpôl, tâm n'gul hŏ, jêng lah pa kơt nê. Bơ ma lah oh kon, lah pa Brah Ndu. Brah Ndu kơl hên, jêng lah tâm năm 2021 ta jêng lah hên. Bu geh đŏng nau rbŭn nau bu sơm. Ăk, i đŏng i geh nau tât bu gĭt. Lah ma nau tât ta du huê bri huê ta, i du huê bri huê ma sa ngăn ta srôih đŏng i nau rbŭn nau bu sơm. Lơ dơi lĕ rngôch, nda ta kon sau lĕ rngôch đŏng, nda rngôch hên. Lah bu geh Kôranh Brah ta ăm, ơi, ka dô đa mi đam lah geh Brah Ndu kơl đŏng ya. Geh nau tât nar dô hên sa lăng jăn, ndrel ma oh kon. Ngăn đŏng Brah Ndu kơl hên, jêng ntơm bơh khay 1 hên nê, tât tâm khay 10. Hên rbŭn pah hăng rup ê hên ta. Dăn ka păng ka chok rơ̆ khay 10 đŏng. Hơ tâm n'gul khay 10 đŏng ta. Hơ jêng êng leo oh kon ta hăn tâm rŏ nê brah. Hơ tĭng hơ nê. Hơ êng maak đŏng Brah Ndu kơl. Bơ lah bu geh Kôranh Brah. Hên ăm cha ăm ta geh Kôranh Brah đŏng ăp lĕ hên rup ê, lĕ oh kon ta geh đŏng rbŭn geh đŏng bu sơm. Lah ueh Brah Ndu hơ, dâng hơ dăn, ăn kơl bi sơm ăp tâm hên. Hên ê mê̆ mbơ̆ bai anh tơ uênh kơl đêng tơ nê. Tâm trôm sơ tơ si ôm tuh tơ bu gĭt lơ rôp riăp tơ lô̆ tơ sa tơ ha chi, pa sa chăn chim tay. Ê nau rêh hên ê bơ pa nê lơ am phi đăp đŏng. Bu geh Kôranh Brah ơm đŏng, i sau pa nê geh Brah Ndu kơl đŏng, n'ha nhă bác sĩ nê phe măt rbai ngăn đăm yơh. Nar i jêr jêr i lôch Covid i hâu ta, i ji bi kai ta, i ji Covid i đơt i nê ta lăng leo tê i kon ta nê leo. Lăng anh lah